Et adon, vos êtes sûr qu'i n' va nin falloir un cop d' main, là, cha va d'aller ? Ouais, ouais, vos in faites nin, cha va d'aller, j' tirerai min plan tout seu. Sinon, j' sus ichi, hein, maintenant, j' sus à l' maison, hein. Donc, si vos m'avez... Non, vos in faites nin, cha va d'aller, j' vos dis. Et au moins, comme cha, vos arez l' surprise, là. Vos pinsez qu' les hommes, cha va ête... On est dins l' bonne avenue, hein. Mais bon, i donnent ses idées, mais faut les prinde comme i sont, hein, on est obligé, hein. Allez. On est tranquille, donc. On n'est jamais tranquille. Ah ben, tenez, ch'est l' visin, ch'est Dany, commint est-ce qu'i va ? Bonjour, bonjour, Myriam. Willy est-il là ? Ben non, i n'est nin là. Non, ah bon ? Non, ch'est pourquoi ? Mais acoutez, j'aros b'soin d'eune tiote soyette, j' sus devant les tiots travaux, là, mais bon, cha n' fait rin. Vos dérangez nin, j' r'verrai tout à l'heure, vot' cassure. Mais, Dany. Ouais, quoi ? J' vas vos l' dire, vos l' sarez quand même, hein, Maurice. Qu'est-ce qu'il y a ? Qu'est-ce qu'il y a ? Willy est ichi, mais... Ah ? I n'est nin visibe. I est dins s' champe. Qu'est-ce qu'il y a ? Il est malade ? Cha s' pourrot bin, hein, on crérot bin, mais bon. Non, non, i n'est nin malade. Hein ? I s'habille. Ah, i s' déguise in femme. Willy qui s' déguise in femme ? Bon, mais dis, attinds, mais pourquo qu'i fait cha ? Pourquo qu'i fait cha ? Ah ouais. Cha fait déjà 50 années qu'i in parle, hein. I veut d'aller faire l' concours drag queen sur RTL. Tiens, tiens, tous les semaines, cha passe, là. Willy fait l' drag queen, vos m' direz tant. Ah, Michel. Ouais, ouais, ouais. Willy qui fait l' drag queen. Ch'étot ichi, d'ailleurs, on a vu cha. Ah ouais ? Si, si, si. Allez, quoi ? Michel. Si, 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 si. Willy fait l' drag. Acoutez, acoutez, cha m' donne eune idée. Quoi ? Parce que mi, j' sais nin commint i est sorti là-haut, hein. Si vos r'venez tout à l'heure. Ouais, r'venez tout à l'heure, ouais. Si vos... I s'arot ch'ti. I s'arot ch'ti. Ouais. I s'arot habillé. Ouais. In femme. Et, ah ouais ? Et vos rintrez, et j' vos fais rintrer, in fichant André, et j' vos fais rintrer, hein, et j' vas aller aveuc li, et vos li faites des avanches. Et mi, j' vas... Mais, mais, Myriam, vos rendez compte, ch' que vos m' demandez là, faire des avanches à vo femme, Willy. Ouais, mais... Bah, mais enfin, mais i faut quand même bin savoir si i n'a nin viré de l'aute costé, hein, cha peut co arriver, hein. Ah, cha, j' comprinds, mais vos imaginez, mi draguer Willy, voilà, in drag queen in pus. Bon, acoutez, ch'est parce que ch'est vous, j' sus d'accord, j' veux bin accepter de l' faire. Mais quand même, ch' que vos m' demandez là, draguer Willy, mon Dieu. Mais, ouais. Merci branmint. Ouais. Et j' vas l' présenter, hein, comme si ch'étot m' cousine Berthe qui r'vient d' Bruxelles. Ah ouais, cousine Berthe. Berthe aux longs pids, ch'est cha ? Ouais, bon. Et pis, j' vas faire ch' que vos m' demandez. Ah bin ouais. À tout à l'heure, et j' compte sur vous, hein. Ouais, ouais, vos pouvez compter sur mi. Ben, i faut que j' me méfie, hein, parce qu'avec tout ch' qu'on voit maintenant à l' télévision, cha peut co arriver, hein. Même à ch'n âche, hein. Même à ch'n âche. Et adon, est-ce que vous avez mis tout en fait maintenant ? Parce qu'eune chambre, ça dure l'année, hein ? Ouais, ah, j'arrive, j'arrive, je suis presque prêt, j'arrive. Attendez, une minute. Et alors ? C'est magnifique, ça. Mais, mon Dieu, mon Dieu, mais vous êtes belle, hein ? Tous les deux. Et il faut vous tenir droite, hein ? Oh, ah, c'est mieux, hein, c'est mieux, voilà, ouais. Ah, ben, donc. Ça va ? C'est magnifique. Mais n'a pus qu'eune affaire qui n' va nin. Oh, je... Avez déjà bin ravisé les drag queens quand même. Ouais, ouais. Eh bien, il faut exagérer. Ah, ouais, le maquillage, hein. Oui, c'est vrai, j'y ai pensé, mais... Ben, i n'a nin de rouge à lèvres, rien du tout. C'est vous qui va m' faire ça, hein ? Oui, mais si, je vais vous arranger ça. Oui, mais avant, il faut quand même, il y a ça qui m'embête, voyez. Quoi ? Ben ouais, je me demande commint qu'elles font, les drag queens. Parce qu'en réalité, il y a comme une petite bosse, là. Hein ? Mon Dieu, mon Dieu. Eh, j'ai déjà été dusqu'au spectacle, i mettottent un élastique. Loyez-l'. Loyez-l'. Un élastique. Eh, cha fait mau quand même, l'élastique. Bon, ouais, raison. Eh, lèyez tout comme cha pour ch'qu'il meure, quoi. Oh, ah oui. Ah oui, merci, hein. Ah oui, mais tu verras, celle-là. Mets tout, mets tout ici, Roger. Nous n'avons comment maquillage, Roger. Ah. Allez. Eh, vous êtes une femme. Hein ? Vous êtes une femme. Qu'est-ce que vous dites ? Vous êtes une femme, mais serrez vos gambes, hein. Mais quelle affaire, mais quelle affaire. Cha qu'est vos lunettes, maintenant. On fait une heure de... Serrez vos gambes, que je vous dis. On n'a ni l'habitude de tout cha, hein. Ah, bah non, bah, mais c'est vous, hein, qui voulez le faire, hein. Là, là, là. Faites cha comme il faut, hein. Ouais, ouais, ouais. Ouais, moi, j'ai l'habitude, hein. Bon, rouge à lèvres, maintenant. Ah. Minute, hein. Rouge à lèvres. Minute. Mais quel bazar de bête. C'est compliqué de vivre ça quand même. Alors. C'est normal. Bah ouais, allez. Là, là, là. Si, si, ah, mais faut qu'on vinge niveau. Là, là, sur les costés. Là. Je peux faire comme cha, cha peut d'aller. Je peux faire comme cha, cha peut d'aller. Ouais. Ouais. Allez. Mais cha va. Oh, ah ben. Bon, puis, mon Dieu. Non, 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 hein, attendez, attendez, non, attendez, attendez. Non, non, il faut, je dis comme ça, comme ça. Non, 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 mais Morella, elle va me gêner. On verra comme cha si on va vous reconnaître. Mais non, Morella, Morella. Attendez. Ah. Bonjour, Myriam. Comment est-ce qu'il va ? Ça va ? Et vous, ça va ? Willy est-il là ? Non, il est là, c'est pourquoi ? Ah ben, écoutez, j'avais besoin d'une petite soyette, mais pour mes travaux. Mais, oh, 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 je vous connais ni toute seule, hein. Bonjour, madame. Bonjour, monsieur. Je verrai tantôt, je vais venir vous déranger. Non, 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 allez, venez. Je vous présente ma cousine Berthe qui vit de Bruxelles. Oh. Hein ? Et, écoutez, je vais aller une knock à vue. Mais les compagnies, mais je mets pas que vos soyette. Mais pas que vos soyette dans la tête. Oui, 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 oui. Je ne savais ni que Myriam avait une si belle cousine. Bon, mais taisez-vous, dites, vous flattez, celle-là, dites. Ah non, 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 mais c'est vrai, c'est vraiment vrai. Mais dites-moi quoi, madame, vous êtes toute seule, vo n-homme n'est ni avé vous ? Oh, mais dites, mais je n'ai ni d'homme, je sus une femme libre, voilà. Ah bi, cha quét bi, parce que mi, je sus tout seu, tout, vous voyez. Ouais, mais, ah, mais vous, oh, mais dites pourquoi, vous savez ? Oh, non, non, et je sus sérieux, savez, je sus fort sérieux, mais, mon Dieu, mon Dieu, mais vo parfum m'inchorchèle. Oh, oui, oui, oui. Oh, waouh. C'est normal. C'est Osé de Dior. Là. Osé ? Ah, mais cha, faut li mette deux mots, hein. Oh, le grand sot, mais il dit vite, enfin. Eh, eh, là, écoutez, là, vous êtes en train, vous me faites pierde le tiète, hein. Mon Dieu, mais si c'est pour que qui t'envoie pour un dîner ? Bon, me dites tranquille. Oh, mon Dieu, mon Dieu, qu'est-ce qui vous arrive ? Moi ? Qu'est-ce qui vous arrive ? Qu'est-ce qui se passe, Roger ? Qu'est-ce qui se passe ? Vous arrivez de l'autre côté, je suis en train de conclure. Mais, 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 qu'est-ce que vous avez pinsé ? Oh, ce que j'ai pinsé, je vous le dirai plus tard. Mais t'étais où, là ? Vous autres deux ? Ouais. Mais vous êtes ainsi de mèche tous les deux, là, comment... Eh, vous ? Je me pose des questions, hein. Vous posez des questions, pourquoi cha ? Eh, je peux sûr, vous êtes passé de l'autre côté, hein, donc il faut nous savoir. De l'autre côté ? Habitanais ? Non, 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 viens pas ici. Non, rien que vos histoires, là. Oh, non, non, non. Vous oubliez vo soyette. Vo soyette, Roger. Attendez.